Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangeranua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha, mangandrö ita. He Ama khöma si so ba zorugo, ya'e ndra'aga ba zi ma'ökhö andre, omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma li Lowalangi si tobali aurifa nosoma. Tologa So'aya ba döi Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angeranuada ma'ökhö, tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat, ba si tobali tuho ya'ia da'ö lala nitörö ba wamanöi famatida. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba Gamabu'ula Li Si Bohou, ba zura Kolose 1, ngawua 9 irugi si 14. Imane, "Ena'ö amuata dana khö Zo'aya gamuatami, fa böi si lö omasi Ia khömi, ena'ö mowua ami fefu ba ngawalö mbuabua si sökhi, ba ena'ö tedou wa'aboto ba dödö Lowalangi andrö." Famati sauri sa ba sabölö andrö, ya'ia ngawalö halöŵö, fangalui ba fanöndra ohitö dödö Lowalangi, ba folo'ö ba famalua ba wa'aurinia sero ma'ökhö. Lala nitörö si manö ba alua ba zi sagötö fa'aurida andre tou ba gulidanö. Da'e nifotöi waöwaö wa'atedou wamati ba wolo'ö taroma li Lowalangi, ba ba wamalua fa'omasi khö nawuda niha gulidanö si fasui ita. Waöwaö ma lala nitörö ba wa'atedou ba wamati ba zura nisura Waulo andre, ba so öfa faosatö ia. Si föföna ya'ia da'ö, fa'aboto ba dödö gohitö dödö Lowalangi, si mane niŵa'önia ba ayati 9. Ba si dua ya'ia da'ö, fa'auri si faudu föna Lowalangi. Tola tabaso ia ba ayati 10. Ba si tölu ya'ia da'ö, sowua ba wa'auri si sökhi ba wamalua halöŵö Lowalangi andrö. Ba afuriata ya'ia da'ö, fanga'ahatö khö Lowalangi, ba wanekhegö tödö ena'ö alua wa'atohude hezo irugi mbosi wamatida ba wangi'ila ba ba wamalua somasi Lowalangi andrö. Hewisa göi wa'aurida zamösana ita? Na mangandrö saohagölö ita khö Yesu Keriso si no mangöhöli ya'ita, ba sombali'ö ya'ita soi nituyu andrö, ba ha sambalö fa'atedou ba sowua ita ba wa'aurida sero ma'ökhö. Ena'ö tafosumange Lowalangi ba tago'ö fefu ngawalö ni'oroisinia ba daroma li Lowalangi andrö. Na no aboto ba dödöda zi manö, ba sindruhu ita wa no tana khö Keriso, sanema ba sangandrö saohagölö ba wa'aurida sero ma'ökhö. Ha irugi da'ö gangeranuada ma'ökhö, ba da tafuli talau mangandrö. He Ama ba zorugo, ma'andrö khöu, ena'ö fofa'abölö ndra'aga ba wamalua taroma li Lowalangi andre, ena'ö si faudu ba zomasi ndra'ugö, tologa So'aya ba wamalua ya'ia, ena'ö si tedou ndra'aga ba wamati andrö, tolo ba rorogö ndra'aga ba döi Yesu Keriso mangandröga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangeranuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalöhalöŵö si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.